Gua mi ji̱n ni wä kä channel mɛ, cu pär wee jɛ wä bi subscribe kɛ wä bi ruany ti ŋuan bi kula liŋ ni cɛ. Ruany dee wä kä kɔn gan wä dial da böth. Ɛn wä guath, regardless of your location. Ɛn gɔrɔ bɛ yɛ jɛ wä tiɛm ruany blan a lat böth ti ŋuan gɔrɔ bɛ tiɛm kɔn nyɔk wan. Ɛn a ji̱ ɣöö nɛn la kɔn. Kɔn in la bööth Nuäri. Mi la ci mandan näk kiɛ mi la do̱ran näk ni ciaŋ. Tëëkɛ kɔn. La thok mun a bä thok. Kɔn thilɛ party mi banɛ bɛ jiɛn. La party mi cuali party Nuäri kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ni mi canɛ tekɛ wec mi la wec Nuäri kɛ rɔ. Mi lo̱n ɣöö banɛ yi̱n tekɛ party ni kɛ gaat nɛn ni kukiɛn. Lo̱n ɣöö riɛk jɛn ɛ. La kɔn nɛn a guic ɣöö nɛn ɛ kɛn gaat do̱r kukiɛn ɛ dee kɔn rɔ pa̱a̱t ni kɛ kɛl. Kɛ dee kɔn rɔ kum ni kɛ kɛl ci kɔn ka jiök do̱ra. Min nhɔkɛ jɛnɛ, min lo̱kɛ jɛnɛ. Ala wi̱i̱ ŋuɔ̱n thilɛ do̱r mi la criminal. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, kiɛ kɛ Ja̱a̱ŋ, kiɛ kɛ Bɛr, kiɛ kɛ Tɛ̈t, kiɛ ɛn do̱r. Thilɛ do̱r mi ca cak la criminal. Ala do̱ran, Do̱r mi lo̱k yak. Lo̱k ɣöö ba yak, lo̱k ɣöö ba rɔ̱diɛn yak. Kä cɛ go̱r ba rɔ̱diɛn yak. Ci wä liak ala do̱ran. Ɛn ala degree dä, min nhiam gua̱a̱r jɛ kɛ social anthropology. Cɛ Nuer culture cɛ study kɛ university. Cɛ research jɛ bä cɛ la thin, la research. Duŋ degree kä dä. Jɛn ni mɔ, ni rɛy wecdan mëëdan. Ɛn ɣöö mi jɛ tɛ̈r ram mi ci ram yak, cäŋ ni mëë kɛ na dhɔl, kiɛ ni mëë kɛ na nyier. Mi ci ran rɔ̱diɛn yak kɛ puɔ̱t jɛ kɛ ko̱r la jiök kɛ cɛ gua̱a̱ŋ a kɛ bikɛ nyieny kɛ ran rɔ̱diɛn. Ni mɔ mi tekɛ kɔn. I remember kɛ ni tëë cɛ wä kä Sudan. Tëë kɛ dhɔl Ja̱a̱ŋ mi ca nyuak a jɛ lam ni. Cu dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri cu kɛn ɛ ɣɔr. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn kut gaar mi tɛt. Tɛt kɛ jiök gat kä mi la yɛn wä lo̱k yɛn Ja̱a̱ŋ. Kɛ nɔ ma gat man dee mu jɛ lam mu dee, jɛ lam mu dee ran ma kɛ jɛ mu dum nyi ram kɛl dee. Ala wä nɔ mɔ mi te rɛy riɛn dan. Jɛn ɛn yɛn a bun wär mi dan mi cikɛ jiɛn, cikɛ wä yiëët kɛ raan, mi ci kɛn gaat nyiet kiɛ gaat dhɔl ikɛn kɛ no̱o̱ŋ, cakɛ bi cieŋ la Ja̱a̱ŋ. Bakɛ bi cieŋ mi ca jiök ba lɛl la nyal, cieŋ bi cieŋ la nyal, ci rɛ kɛ jiɛn ram kɔkiɛn. Mëë gat dhöl ba lɛl la gat dhöl bi cieŋ la gat dhöl. Cieŋ thilɛ ca bi mistreat tëëkɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ nööŋ. Nɛ mɔ tëëkɛ mi tekɛ society dan. Society dan ciɛ go̱o̱r ba kɛp kɛ buɔ̱m. Society dan wut ɛ cɔal i̱ Prince Richard ɛ cikɛ study. Ŋäc jɛ jɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ democratic society. Ci society democratic kɛ jɛ jɛn ɛ kɛ deep democratic society. Jɛn ɛ thilɛ master kɛ thilɛ servant. Thilɛ superior kɛ thilɛ inferior. Jɛn ɛ ni diaal pɛr kɛ kɛ. Jɛn tekɛ kɔn. Therefore mi ci raan wä bee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci a lɔc ni wä dhɔɔdɛ na cieŋ kɛ jɛn a kuɔr nööŋ mi ci ɛn täämɛ dee kɔn tɛk back history. Ɔn wä nɛy ti kɔn te ram ni do̱r rɛy ci Turkey. La Turco-Egyptian colony ti ci resist kä Nuɔri, starting from 1820. Ɛ ben kä kudɛ ni kä 18, like, and maybe, like, up to 1885. Ɛ mɛni mëë cɛ jiɛn mëë cɛ Mahdi mëë cɛ kɛ jiɛn. Ɛ mɛni mëë cɛ Anglo-Egyptian bä cɛ nyɔk ɔ ben. Ni ti ci resist kä Nuɔri. Mɛni mëë cɛ wä cɛ kɛ buk rieth nhial ni cɛ prophet in ni ŋɛth kɛnɛ la muɔt cɛ näk. Cɛ ŋuɔt thilɛ mëë gua. Mɛni mëë cɛ ben Pritchard cɛ jak cɛ juk Bor State. Ci ben Pritchard cɛ ben cɛ kɛ study cɛ mɛ ŋäcɛ cɛ kɛ nu kuar. Wun mi cuali Mark Michael. Ko ca wä ca kɛ bok ŋuɔk. Kɛ ni cɛ ni mi ca lo ca wä kin ca kɛ bok. Therefore ci buk tuɔk bok mɛni kuma Sudan. After mi Sudan independent ni jɛ. Ni te ci kumä Sudan resist lɔŋ bä kɛ Nuɔr. Jɛn ni mɔ riw rɛŋ ni tuŋ wan kan kɛ yal piny rɛy Nuɔr. Riw rɛŋ tuŋ wan ca yal piny rɛy Nuɔr kɛ kiɛ. The same way ni kumä Kiir dämɛ muk yɛn kɛ Sudan. Ni di ci resist dämɛ kɛ ŋa̱l kɛ Nuɔr. The same way ni Ethiopia mi dan mi bi kumä wut kɛ mi cɔal i̱ Meles Zenawi la mi cɔal i̱ Yadik. Ni di ni jɛ kɛ Nuɔr. Kɛ ɣöö cakɛ luɔ̱ŋ ɛ bär kɛ nɔn mi ca kɔn rɔ bi ruac kɛ naath cakɛ confuse ci dui̱n ɛ ben kɛ ko̱r. Cikɛ nyiŋ ina lar cikɛ nyiŋ ina rɛy Nuɔr mi rɔ̱diɛn. Ko̱r mi di̱t mi ci ni ti ŋuan li̱w thin jɛn i̱ ca wä mɛn ci wä yiëër kɛ nan rɛy lɔw. Thilɛ ko̱r mi la nyiŋ kɛ kumɛ kɛ conventional war except ko̱r mi cɔal i̱ Nuɔr. La nyiŋ kɛ kumɛ kɛ cäŋ dɛr kɛ front. Kumɛ mi tekɛ technology mi tekɛ mɛ ti̱ti̱. Pɛ nyiŋ kɛ jɛ. Dee tha̱a̱ŋ na thil wi̱c do̱r dee kɛ dee wi̱c do̱r mɔ yɛ criminal society. Ci dee man lɛn society Wikimedia cual jɛ criminal society. The same thing bi nyiŋ kɛ SPLA. Kɔ SPLA kɛn ɣɔn mak kɛ buɔ̱m. Käp kɛn yɛr piny. Jiök kɛn a buɔc rot wun nɛy ti ji̱ Ethiopia buɔc rot buɔ̱m mɛ bä lɔ yiër kɛ kumä thi̱n. Kui̱c pac buɔ̱m kɛn ɣɔn kɛn nath. Kä cɛ mat wä mëëdan kɛn ɣɔn nyir kɛn nɛk wut kɛ mëë cɔal kɛ education. It seems like wi̱c kɛn ci kuany wulɛn kɛ mëëdan. Ɛn ɣöö tëëk duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ naŋ jɛ wä ɣöö la jɛ handle kɛ ruac. Dee ŋa̱c kɔn gaat kiɛn ci gaat duɔ̱ɔ̱r kɔkiɛn ci kɛn dee ŋa̱c. Kä gaat duɔ̱ɔ̱r kɔkiɛn la kɛn tɛr gua̱ndɔɔŋkiɛn kɛn gua̱ndɔɔŋkɔn kɛn a lo̱r i̱ kumä kä. Kiɛ tɛr gua̱ndɔɔŋkɔn kɛ gua̱ndɔɔŋkiɛn kɛn a lo̱r i̱ kumä. Kɛn ku la gua̱n bi kum ku la use against dɔran i̱ rɛy kum. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛn a wi̱c tɛ riɛk tëëk kɔn. Tëëk situation mi ci dee kɔn ci kɛ dee nyiŋ kɛ kumä mi dee kɔn a handle. Ɛ dee lar bal a ruac. Bat bi kɔn ri ca gɔp kɛ nyiŋ kɛ kum. Ɛ te kɔn ri thil ri ca lar kum. Kum ɛ ŋa? Kum ɛ ran. Kum ɛ ci kop. Amɛn in wut in ca duac in rɛy buɔ̱m in yɛn a rɔ kop in ilak a duac ram mi cua lɔ dɔk buɔ̱m kɛ duɔ̱m mi cua lɔ in ɛ guak kɛ jɛ. Ɛ mi ram mi tribalism bɛ kɛ duac kɛ duɔ̱m mi cua lɔ guak kɛ dɔrɛ. Ɛn lɛ buk ben historically wa mɛn constitution duac ram mi tɔk buɔ̱m. Ci duac kop. Therefore, ɛn a wi̱c wun ɛn ɛ mɛ näk ciɛ man dan tëëkɛ kɔn i̱ ti la puɔth kiɛ. Regardless ti kä opposition ti ni ti kɛ Ethiopia, ti kɛ South Sudan, kɔn wä rɛn ci kɛn ni kɛ kum kɔn South Sudan mɛn Ethiopia. Dɔk cia nɛn mi dan ni ci na ni pul kɔn ci kɛ ni kɛ defense force kɛ kum kɛ Ethiopia. Ci yɛn kɛ kum ni ci kɛ tëë näk. Kä ca kɛ näk. Kɛ conventional war mi face kɛn rɔ bi nyiŋ ni tekɛ sniper ni pec kä tekɛ pikiam ni kɛ ni tuɛli. Kä cikɛ nyiŋ cikɛ ŋuɔ̱t dhɔriɛn mɛn mɛ ca guic ca handle ca kɛ ŋuɔ̱t cikɛ ruac. The same way ci kɔn nyiŋ wi̱c mi ca ri pul kɔn pul ku ŋa̱r pul dɛn. Kɛ kɔr mi di̱t mi ca kɛ näk mɛ war nyiɛt. Kɛn kɛ jiɛn. The same thing kä nyin nyaŋ kä kor mi cɔal ɔ gam ni na wa sport. Kani ni kor ni kä gan mor. Kɛn dee ni kä nyin nyaŋ tɔŋ kä näk kɛn. Therefore run mor ca confuse kä kor dee juc kä human being dee juc wala run dee ma wä kor dee ni tiam bɔ. But cɛ run ni cɛ give up. Ala ji̱ raan society du ji̱ na jaŋ ni jɔw. Tɛ ram ni society du na more than ji̱ ram ni cɔal ɔ kuay lɛ dap ni society kɔnɔ. Society dan totally ca kɛ gor ba kɛ kɛ buɔm. Mi ci nöŋ kɛ ruac ni kɔnɛ. Nuɔr la kɔn biɛth kɛ ruac. Mi ci nöŋ kɛ ruac kɛ buɔm kua. Nuɔr cak ni nyaani dee kam ji̱ ba. Nuɔr kɔ ruac. Why? Who kɔn dɔran ja liu baŋ. Kɛ duɔ̱ŋ mi there is option mi dee kɔn problem dee kɔn solve kɛ jɛ. Dɔran naturally cɛ gor ri baran ni ciŋ jɛ. Ɛ jɛ kɛ mi yin suwɛr mi dan ni di man dan ni cuɔŋ kɔn di ni gɛ rɔ di big rɔ sɛ ba ni Sudan kɔn di ni Sudan ciŋ kɛ jɛ. Nɔrɔ bɛ cɛ kɛ cɛ jam nɔ bɔ nyuur jɛ la jɛ la bɛ tarɔ kɔ bɛ nyuur jɛ la bɛ jɛ mar jɛ la jɛ jam nɔ bɔ nyuur jɛ la ci la bɔ rɔ na ba jɛ mar jɛ la. Ata ku gɔl yɔr dɔr wec mi jiök kɔn na i̱ do̱ran mi lo̱k jɛ. Ala mi lak do̱ran cɛ wec kɛ ŋuɔ̱t. Ci do̱ran na wec jɛ gus tɛn kɛ ŋuɔ̱t. Cɛ gör ba kɛ kɛ buɔ̱m. Kɛ thil ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t tin thok tin thok ci kɛn lar ba ran kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ buɔ̱m. Ci wec mi ci society lar ci mëë dan dee kam example mëë ci tuɔɔk kɛ Ethiopia mëë ci na nyieny puɔl kɔn. Ci general ci wec ni kɛ ni ka ca duɔl bi duɔl ca kam diɛn lat kɛ wec ca lar. Ca diɛn te ti pur kɔr ya naŋ ca kam diɛn lat. Ci kɛn wek kɛ diec ti guac ni. Kɔ ŋuɔt kɔ kɔn Ethiopia guam mɛ. Mɛn ci society jɛ lar very important. Kɔ kala ci wec jɔ naŋ den diec kɔ ba kɔ gam. Naŋ kɛ police kɔ ba kɔ gam. Mi ci kɛ lar ci ni go̱o̱r protection mɔ. Okay, na jiɛn. Ama ni mul ba kɛ liŋ ni ci go̱o̱r mɔ dɔŋ mɔ ba kɛ jak lɔcdiɛn bɛ tɛr ni. Ko̱r ci nyic mul kuar mɛ dan ci na liŋ thin cak ni mul kuar. Ti tek kuar. But finally ca lat. Cikɛ jiɛn cäŋ ni mi ko̱r nyɔɔr tuɔɔk mi ni ti kɔn ci kɛ nuɔc ni flow jɛ kɔ ca gak mi caŋ. A dɛr kuɔr ŋuɔt nyin kam ta dɔŋ bi rot ni rot a wun na kɛ. Anyok ruacdä mɛ rɔ diɛn dee wä kɔn in la politician kɔ kiɛn. Ɛlɔ kɔn politics dan mɛn tekɛ kɔn. Ci ru dan kɔn ti kɔn kɛ ray kɔ dee kɔn dor mi dɔŋ dee kɔn a both. A ci diaal di̱n wun ni di do̱r mi dɔ̱ŋ buɔth ciëën a te mam ni dap pi̱i̱ ram mi lar i̱ ja̱a̱ŋ kɛ diaal a society kɛ criminal. That is not true. Ci kut ci thuɔ̱k. Mi lar i̱ ja̱a̱ŋ kɛ diaal kɛ criminal. Ci thuɔ̱k ci rɔ go̱o̱r mi lar i̱ ji̱n ŋuɔ̱r kɛ criminal. That is a crime. Ci lɔ ji̱n go̱o̱r bi tekɛ principle. Lan mi la thuɔ̱k ji̱n ci rɔ bi ja̱a̱ŋ kɔn ɛn i̱ ba ji̱ yɔ̱c ji̱ gua̱n tɛɛr bi ji̱ naŋ kä ciaŋ. Ɛn ci ama lo̱k ji̱ repeat, what is the meaning of your struggle? Cu problem, cu crack problem. Ci a bit mi gua. Ɛn a bit than a ran dee wi̱c mi ci ran a ran nɛ mɛ gari ci dum dor ri cua lɛ nɛ. The program ni dee dɔŋ dor ri kɔn. But ji̱n cu behave ci kɛ ban tɛɛru. Kɛ mɔ kul tɛn i̱ jɛ ŋu. Kɔ the one, another struggle, another fight is bi your enemy. Bi ja̱ wä bi ji̱ hat bi lɔ bi ji̱ the same problem la lɛ mɔ ni gɔrɔ bi la dɔ kɔ bi a wä pa. Ɛn the one way wä ci bi la dɔ mi la dɔ mɔ. Kɔ gɔrɔ bi ji̱ clean, gɔrɔ bi ji̱ a mɔ gɔa bi nɔ. Gɔrɔ bi ji̱ role model, ba ji̱ ŋa̱c ji̱ role model. Ci bi repeat ni the same, ci bi correct ni mistake ni mistake. Tɔ̱tɔ̱ mi lat kɔn rɔ ci wä lot nɔ ŋak ti ni ŋak ci la almost ci ɛn mi dee lar kɔn kɔn ni de la politician ni dur ca lin wär. La yi kɔn gɔr jɛ bi kɔn ka pɛl. Number one, gɔr jɛ bi kɔn ŋa̱c as long as ti ki Ethiopia ti ki Gambɛl dur dɔŋ ti. Ŋäc ni wun ni bi party bi yik ram yɛn dor mi dɔŋ kɛl ci bi tekɛ party kɔn la party mi pɛl. Bi yik ŋa̱c ni mɔ. Ti ki South Sudan dor yi dur ti 64 bi yik ŋa̱c wun ni ji̱n. Ɛn party bi yik te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. And you deserve to lead. Kɔ ji̱n gat dee riaŋ ram mɔ. Ca ji̱ dap thi̱n ji̱ raan ji̱ ni wun bi ti capacity ti ram mɔ. Ci rɔ bi wi̱c la support ni. Kä ci duɔ̱r duŋ ci bi believe kɛ crime ram kɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal kɛn go̱r ni dee mat kɔn ku. Jɛ la wä go̱r jɛ ni. Banɛ kɔmrɛ ni kɔn tɔ kɔn kɛ pa̱a̱t ni kɛ kɛɛl banɛ kɛ la do̱ran. Banɛ do̱ran do̱ran tɛtɛ. Bi kɛn ŋa̱c. Ya jɛ ni go̱r dee. Ya jɛ ni go̱r dee tiɛm kɔn ya tɛm ma.